Kardom, neli men Angtong Engti, neli APHLC spokesman mate lamjai sarpo. Pini labangso alam arjan along ilitum kachingki kachethan ponji labangke non het jong Karbi Anglong arlo hur kechodut Meghalaya lapen Karbi Anglong ahoi adui alam. Lasi jasemet dak ilitum kachingki ponji abangke longni alam ke aputhak. Isi abangke lake, elong abangke Muthade along alam ke, lapen elong abangke Am-i along alam ke. Kechengsi ilitum Muthade along alam ke ilitum chingki ponnang. Muthade along komatne komatne kejapon kechokche, kethan kimungpon kechokche ajoine Meghalaya pen chomang arat atum Muthade along vangpaklo, lapen halabangso Muthade arong along abang ilitum arat atum kachotiki ahan lapen anam sodak sodak athengpi arong lahai katiki paron tame chorlap vanlap lasonsi klemtekanglo, lapen risim rongrang, nopak rongrang, kaprek kaprek risim pen vansi dak rat aphan therhap tekanglo. Setame isi ilitum kachoro nangji abangke lapulo, ilitum arat atum haladak abangke lapu-an phodet aphi setame jok pen ta chebhong dunde, jok pen ta ingchek dunde, ingsamjin ajoinesi pini arni abangke hadak ron mai abangke dodedetlo. Labangke haladak Muthade along kedo arat atum aphan abangke ilitum katobeta choro vek nangji labangke. Ladak isi ning duk alam abang lahelo. Non pen ningkan isi aphrang setame Muthade along abangke non pining non het jong koson ma keman kedamtang an setame dak Meghalaya pen arat komatne komatne kethan kimung kechokche ajoine pen dak ta sonthotsi halaso ta vangpaklo, lapen ilitum arat atum kachotiki ason amung an tame halaso ta hevatlapsi pehenolaplo. Hadak arong arat atum nangkachethan dun ateng pulotangte halaso ahut non pen ningkan isi aphrang kapeheno tekang ahinsi non abangke puthot kapeheno tekang asonsi nangmanlo pusi pulo. Lasi halabangso ahut non pen ningkan isi aphrang halaso ahut setame pupo arat atum chingki chethanlo, lapen dak Jirikindeng police station alongsi alam ta chepangsamlo. Mo non phit non pen abangke lapuson rong along vang pen kether kehap lapen chotiki cho-e chosom ason setame peheno tekang kelo, peheno nelo pusi ingsamjin pen donang pusi lamdon setame chetoklo. Setame ning duk alam abangke non pining de thot seta lason ke nangmanlo. Lasi ladak itum ining si bineng abang lahelo. Haladak Muthade along kedo arat atum abangke pini pitong man pune, penap ko pitong man pune, halabangso ning ringrak ta kedo ning kangsamse, kecho kejo ning kangsamse abangke lake dokok titilo. Lapen non elong abangke Am-i along. Villagers clashed in Am-i village of West Karbi Anglong district of Assam after a signboard of the Karbi Anglong Autonomous Council was pulled down on Monday, allegedly by Khasi locals who believe the village should be under Meghalaya's jurisdiction. Khanduli tax gate pu atar pangthek. Hala pu Meghalaya pen arat atum vangpak chingrumpak si dak abangke labangso atar pangthek satjoksi kedongkisi lapen hadak street light sitame do, laso street light ta thenglamlam pekeklamlam detlo. Hadak raikom sai khitum sitame dolo, puvoiphit sitame haladak abangke langdun phrong asonsi dokoklo. Lasi non ilitum dak kacharju nangji alam abang lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopisi keklem, kopisi kemathalo. Non pini arni an haladak arat atum kethan ateng pulotangte pini arni an ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum nangkeja atum hadak adim ta ledamdelang. Non pini, non het jong birta kelongpon ateng pulotangte ha Muthade arat atum si non abangke dak Diphu rongsopi an vanglo, CEM akehai along si non abangke pinpur alo kipiji aphan si non abangke dak an vanglo. Lasi ladak langdamlo pulo tangte la abangke hala kesodet abangphu atum, mate kesodet abangphu abang si nephan si nanglangtha pusi ha konat ne atok pen vang si dak Diphu rongsopi an si chuningri thu nanglang, keso nanglangtha pu. Dak kachari bom atum hadak sodetlo, dukdetlo, boidetlo, sungdetlo pu kelangdamji kali si, kesodet abangphu si hadak pen dak an vang thu nanglang. Parlin phaklo. Lasi non lapu-an akesung apor ahut, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, hala dak kesung adim along palidamdedet abangke ephan kopine akaprek nangpamatha nangkok ti lapu-an angdeng nangpon titi. Non pini arni an Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lidamdedet abangke, dak council kachari atum si kehoidam kemaidam ma puta matha meme. Dak lamki lamphong avelang apot dak vang pen lamki lamphong pemantha, disputed area pemantha, anparke mo give and take policy kachingki ahut abangta laheihui ahavarta haladak chingkipo nang pu ma puta matha meme. Non muthade sonson, lake Karbi Anglong alongle lo puke lake klardak alam lo. Dake lamki lamphong adim kali, lake disputed area ta kali. Hala am-i sonson sitame la abangke lake Karbi Anglong arlo veklo, Karbi Anglong alongle veklo pulo ta klardaklo. Dake lamki lamphong kedo nangji alam amat ta ave. Seta kosonsi lapuson klardak klardak adim along kopusonsi ha Meghalaya pen arat vangpak pen dak lapuson lapu-an ilitum atar pangthek sajok varphit lapuson kosonsi claim tet ma. Dak pensi kehoi kemai ma pu mata matha meme. Athema lamki lamphong keklang arni lo, kesung arni lo pu la karjulong pensi dak council kachari atum ke le-et nangpo. Kopusonsi kepangsamji ma, kopusonsi lamki kepajutji ma, labang ke claim phit nangji pulo sita pini arni an theklongle, dojoi doklip. Lake ilitum aphan kopine kaprek nangpa, pamatha meme asonsi mandetlo lake. Lapen labangso apor ahut neli puji pu abangke Karbi Anglong alongle abangke ilitum kaike chethanverlo ningkan 1951 kopuan ma kasiri tang halaso alongle ke ilitum ke chelongvet nangpo. Ake-ong ta nangne lapen akejum ta nangne. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council atum jasemet ardi kipi nangji abangke hala give and take policy abang kali. Give and take policy Meghalaya sorkar pen Assam sorkar kachingki. Pachingki nang thang alam ave. Konat alongle si kipoji ma kipiji ma halake Assam sorkar pen Meghalaya sorkar atum aning kehanglo sita Karbi Anglong alongle abangke lake pipho phe denai pusi neli ahin pen puji. Mo her pen kipusonsi ake-ong ta nangne lapen akejum ta nangne. Lasi ningkan 1951 aningkan ahut konat natsi ahoi adui kasiri ma halabangso ahoi abang klardakji aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen non amat labangke sai deng nangji. Assam sorkar, Meghalaya sorkar lapen Survey of India pen dak Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen laso ahoi adui abangke peklardak nangji. Athema labangso ahoi adui peklarkle tik abangke halapu arat ta nelitum alongle bon pu ra ta nelitum alongle bon pu halaso alamki lamphong abangke lake klangbom pu lake. Non hejong neli puponlo ahoi adui ningkan 1951 aningkan konat natsi kasiri ma labang non peklardak nangji pusi neli pulo. Lasi la kepeklardakji aphan abangke sorkar atum kachetong kachingki lapen rat aphan kapangdak nangji abang akenangsot. Halabang isi apor endet tahai. Sita laso esek, la kachingki esek, ahoi adui kepeklar esek, ha pupu arat atum kopusonsi ingsamjin pen kedoji ma halabangke non kachingki abangke kenangsot. La kachingki kachethan esek abangke hadak status quo maintain mate non kosonsi kedobom ma laso ateng kedo phrongji aphan abangke sorkar atum halapu sorkar punon, lapu sorkar punon amethang arat aphan ke kachepere ke kenangsot. Kali pulo tangte sorkar atum ardi pidunde pulo tangte halapu arat atum pu vangpak, batai batai vangpak abangke ilitum arat atum ta lake kesung kedokok. Mo heta neli pu-etlo, pini kopi pone, penap kopi pone, kecho kedo kethak thang aning kangsam ave. Lasi hadak ining samjin pen kopuson si kedoji ma kethakji ma abang ke lake halapu arat aphan sitame amethang sorkar atum si lake chepere thekpo, halapu anat keja abang atum hamphang along asongja atum si lake chepere thekpo. Lasi halaso abang si arleng jasemet abang ke non la ahoi adui kapeklarji aphan kachingki esek ahut kopuson si ingsamjin pen kedo thekji ma halaso abang si jasemet ke sai deng nangji. Lapen ahoi adui siri der aphi, peklar der aphi, mo non aphi non pen sitame halaso ahoi adui kopuson si kethir thipji ma hala aphan ta kamatha abang kenangsot. Pulo pulo tangte interstate boundary mate pupu state angbong halaso ahoi adui along abang ke international boundary ason hadak abang ke fencing pi ne abang ke lake hingno dagi apot. Halaso ahoi adui along kopuson idong kapethirpo ke. La pulo tangte neli ahin pen kamatha ateng pulo tangte haladak abang ke kachingthur asai amo abang ke kedeng ke kenangsot. Lasi Karbi atum lun barim along ason hako ko ahut sitame rong kachokim dam ke konat lo. Rong kachokim dam abang ke konat ma me lapen lang kelong kejoi ke konat ma sai kachotiki adim ha-or kedo adim haladak abang si jasemet abang ke monit atum rong kachokim dam akar-i do. Lason thakthak si pini arni sitame ahoi adui along avarsai mesen nangpo, me lang pen kechenglok, tovar pen kechenglok, lapen kaprek kaprek ilitum akenangsot kopi ma haladak abang ke dovek nangkokpo. Kali pulo tangte monit atum ke haladak dam pen chepesung krungji, chepapho dam batji pu ke damdelo ke lake. Lasi haladak abang ke monit atum aphan par-i meme mate attraction ma pithek nangkokpo. Hala ahoi adui along lapu-an si avarsai pi nangpo, monit atum haladak abang ke dodam meme, klemdam meme lapuson adim si dak ke ilitum pinchong nangpo. Non haladak Langhemphi adung sitame haladak university kekimji pu labang ke neli chedondunlo. Lason si kaprek kaprek haladak ilitum kimdam nangpo, monit atum akenangsot kopi ma hadak abang ke kimdam si monit atum hadak san nangkokpo. Rong chokim dam meme, hem chokim dam meme, hadak kedo kethak laso avarsai pilo pulo tangte ahoi adui abang ke lake pupu lake hiduk delo labang ke. Lasi haladak Khanduli Ami along det de si pu Umkhirmi along sitame lahai hui ilitum kachingthur asai amo abang ke dengpon nangji lapen pu Nagaland pen ahoi adui along sitame lapuson kachingthur mate avarsai abang ke dak kepi nangji. Anlote rat atum abang ke halapu sitame cheterek si rong kachokim damji aphan, hem rit kachokim damji aphan abang ke aning hangpo. Kali pulo tangte dak Diphu rongsopi along si peklar borchot pulo tangte dak si monit ke vanghuppo, dak si chesenghup po, ahoi adui abang ke ilitum ke kachelang damji mate kedo damji aphan abang ke lake aning hanghelo lake. Athema monit atum along si lake ne chepesung dam krungji, ne chepapho dam batji pu ke jokta aning hanghelo lake. Varsai pi nangpo. Haladak kedo rat aphan abang aning kapethirji aphan abang ke raikom saikhi lapen kaprek kaprek aning kapethirji aphan abang ke lake ilitum avarsai ke lake pivek nangkokpo lake. Lasi ahoi adui along kapethirji pulo tangte keklem nangji ke lahai hui pusi neli matha. To, non abang ke kirip alamthe. Kirip alamthe along neli ahin pen kethanponji abang ke lahelo. Jasemet ilitum Karbi Anglong arat atum sitame ilitum ning chibi sinang. Halapu pen, Meghalaya pen, ilitum pu Karbi Anglong anatthu arat kevangpak abang ke jasemet ke lake neli ahin pen ke arat aphan abang ke koidam tungte. Rat atum jasemet kevangpak, lapuson vangpakpe. Komatne, komatne kethan kechokche, kemum kechokche, kejapon kechokche abang ke lake doveklo, kehoi kemai abang doveklo. Lasi non katarlip nangji abang ke komatlo lapuson kethan kemum ke. Komatlo lapuson hekdam jok nangji, lapuson thenglam lamde nangji, komatne aphan areng peso nangji, lapuson abang cho-e chosom ason peheno lap nangji pu komatlo kethan kemum ke. Hala abang si jasemet pet ilitum non abang ke katarlip abang ke kenangsot. Lasi laso asai angdeng abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen klem pasodak nangji pusi neli ahin pen ke puji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan neli ahin pen kachiningriji abang ke muthade along ke mohet neli thanpon-etlo. Non het jong kepho alam kali. Chininghet sitame muthade along abang ke ilitum methang Karbi rat atum kachotiki ason amung, cho-e choson ason amung sitame peheno lapuson dolo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen abang ke dak abang ke compensation mate alar abang ke kopine ason abang ke hadak abang ke pivek nangji pusi neli ahin pen ke mathapon. Lapen non asonson lapu pu arat chephodut, komatne areng sopop, komatne cho-e chosom ason peheno lap anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum langdun phrong dodun klip abangke lake kechokche thektiklo labangke. Lasi non prapjin pen haladak konatsi keman ma hala sotdimlong prapjin pen paledamsi haladak arat aphan aning pathedam nangji lapen jongsi la klem thekthe pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum arpu pen chi-olap ta choklo. Athema abatai tin akesung sitame rat pen ingdoidunde, rat pen pupe, rat pen chuningrire pulo tangte alanglitum methang aning kehang pen ke haladak arat aphan kerapdunji aphan, aning kepathedunji aphan abangke amethang aning kehang pen thurphut klem thurphle. Lasi abatai tin ta lasonsi klemver pulo tangte labangke netum rat ahin pen abangke la kachechakver avelo. Nangtum arpulong kedo nangji akenang masi avedetlo. Council kejapon ke amethang arat aphan pechelang nang, pechelana nang, lapen kesung keboi ahut sitame parchakdun nang, aning pethe nang pu aphansi dak kebilo pente. Tangte non asonson kesung apor ahut jongsi dodun klip langdun phrong pulo tangte dak council along kangni nangji akenang kopisi kedolang. Athesi avedetlo. Lasi ningthelo Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum prapjin pen Karbi Anglong ahoi adoi ahokpet kedamtang arni konatsi kasiritang ma halabangso ahoi adoi abangke rat aphan peklardakpo lapen la kachingki kachingvai esek abangke halapu Meghalaya arat aphan sitame Meghalaya sorkar pen amethang arat aphan kapare kethan kemumji aphan ke alanglitum ahin pen kachiningri padopo lapen lapu arat aphan sitame non mate ingsamjin lang lapen kevangji lang ani an sitame koposonsi ingsamjin pen kedoji ma hala aphan abangke etum ta chethan chemum nang pu kang Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengpon pu pusi neli ahin pen ke ningtheponlo. Lasi pini labangso alam arjan ke ponvetlo, kardom.